نمیشه. فرزان که دیگه، فرزان می‌گم، دانی چی گم فرزانه؟ فرزانی که ایه، ماشین پیشه‌نی پوشته که خدی وجینه، دره که ده بده، دست دراز کونه. سلام فرزان، خوبی؟ فرزان، می دشی، دش فرزان، خوبی؟ کاری کسی به خوبی؟ فرزان نگاه کونه. سلام، دش مهدی، خوبی؟ دش مهدی. فرزان، الان کوی گشی؟ الان شم کار، کار دارمی. آه، کار داری؟ خب، چطور کاروبار خوبی سو که؟ آه، خوبه، خوبه. فرزان، غروبی که بیکارا بوستی، شیشی هفتی بوستی. مره ندا خوده بیشیم شهر دور بزنیم. فرزانه نگاه کونه مره، اتو چپکی. نگاه کونه مره. آه، صفا فده، صفا فده. او. تی ریشان صفا بده، صفا بده. آه، آه، آه. یه لحن خاصی اون تو. آه، تلخ. تلخه. تلخ. آه، تلخ. ان لحظه همیشه تو ان دریافت کنی. عینک دودی هم بوده، قیافه ان خرمگس بوسته دقیقاً. دقیقاً ایته خرمگس، یعنی ایته مثلثی ای گونده، ایته مثلثی ای، یعنی از این عینک دودیانی که عهد دقیانوس بزدرن. به این شکل کس‌شعر. به این شکل کس‌شعر. بعد دفعهٔ دوم که آیه اویه. آیه اویه. آیه اویه. اصلاً را کشه. نشینه تحویل گیفتن. نشینه تحویل گیفتن. توجه کون.